Geahča dále ge. Olles čora! Dulana juo. Bohccot jávrri nalde. Geahčastit man guhkkin dat leat. Geahča dál dulana, olles čora! 150 mehtera. Aha. Die lea, geahča duolle, geahča dále ge. Dulana. Dulana. Die lei hirbmat heargi, die lei. Gal čoarvvit leat. Dat gal čuoggasii, ollu ii čuoggas. Dat ollu naktas girmu. Báhčit ovtta ruiggu, ovtta salasi. Dat jámii ruigu. Dulana juo. Die lei boazu. Deiven mun goit dan bohcco. Muhto heargi ii lean dat boazu, maid deiven. Nie. Oidnet go beanta eallit. Gula duolle. Die leat bohccot. Mus lea bissu. Dulana. Dále ge. Deiven gal, muhto. Gal mii dál mannat, dál mii iskat. Dá mis bohccot. Mun sáhtán gal stuorámus hearggi váldit. Ain go mun galggan, mun dárbbašan golbma bohcco, beasan dohko mun vissa bidjat golbma bohcco. Na lea mu bierdna baldán, beasan čekkestit máŋga bohcco. Ii dat lean dát, dulana. Mun sáhtán gal nubbi leat, go lea sierralágan čoarvi. Muhto albása mun dohko báhčen. Dán mii gal fertet váldit, dá lea, ai, dá lea njiŋŋelas. Váldit dien. Geahča duolle. Ii, mun jáhkán die lei. Dá oaidná go dál mii geahččat. Dát lea stuorra. Dát heargi. Juo. Mannat die gos dat lea. Dál vuht. Soaitá jápmán, jus mus buorre lihkku. Oidnet go bohccuid? Dále ge. Helge, go ba lea stuorra. Guorrat dan min hearggi. Sáhtán, nohke bissus luođat. Dulana juo. Dál, dál mii iskat. Dá lea ge. Geahča dále ge, dulana juo. Oi. Dieppe go ledje bohccot. Dulana juo. 8000 máksá. Jahá, mun sáhtán seastit dan, okei. Mun seasttán dan. Okei, na de. Manná seastit, dassá go mus veahá ruhta. Čekket dohko lea. Dat lea mu bierdna baldán. Mii iskat mii dá lea. Álgá sarvva. Ii, bierdna dat lei. Dieppe go galggan láddet. Mii diehtit, ahte na, mun han dadjen ge. Dás ba lávejit dal bierdna ja bohccot liikot servvoštallat. Die lea, de lea ba. Makkár ságat dal dan guoktás leat? Bierdna goit geahččá dohko. Man guvlui die lea, luksa geahččá. Árvidan mii dal gosa láhkai vel. Árvidan boazu jearrá ge, jearrá: Makkár guohtun doppe lea lullelis? Ii son dieđe, gal das dal geahččá dal jieŋa nalde veahá gaskka oaidnit. Gal buorre mahká odne, odne čážin. Boazu lohká: Jahá, na lea buorre diehtit. Dieđe, gal dat lea alás bealde. Báhčit dien. Atte báhčit. Dáppe lea olles čora ge. Dulana, ges dakkaviđe, hæ? Nie. Mis die ii jáme? Gal in dieđe. Juo, die lea čuoggasii. Okei, juo. Dulana. De mii gal viežžalit dien. Ovdal go nas diehtit. Mii duon njuni hállá? Hæ? Čuggestii njuni, ii mis dal, maid dat sin njunuš heargi čuoggasii dasa dievá vuollái. Hæ? Sáhttá dien eaddali ovdal go joatkit. Die lea, de riehpu helvet, mii dat dáhpáhuvvá jávrri nalde. Ja mun gal dien báhčen. Geahča, dat doppe leat vaikko man olu bohccot. Hæ? Ja mus nohke vel dása luođat. Geahča, boahtá okta boazu, ge. Ja lea gusto dat boazu nu viissis ealli. Hæ? Geahča die lea. Dulana go in báhčán dan stuorra čoarvat diŋgga. Die dat duot maid mun báhčen ieske. Ja. Dá lea mu heargi. Ja. Ja mii diet máksá? Diet mávssii 4500. Muhto mii seastit maŋŋel, ahte maŋŋel váldit dien. Go mun báhčen gállui, ja mo galggan báhčit. Deaivat. Jaa! Dulana juo. Joo, die mii dat dárbbašit váldit. Na stalá bohcco, ma báhčen, gosa dat manai. Min geahččat makkár heaggas lei. Stuorra dat gal lei mielan jeŋŋelas. Ja. Ka dat vel dien riehpu lei jápmán, hä? Maid dat mii vel gávdnat dáppe meahcin. Ja, gestá olles stuorra. Dulna Facebookii sálkka ge. In ma dieđe min duo. Nie. Gal dat bohtet, mu gullet go mun skiljen de fuođarseahka. Ge. Dulna. Duo mon báhčen das stuorra hearggi. Ojá, mon godden duohta hearggi. Mii gullui. Gullui veaháš biellu nu skille. Dulna jo. Nie. Čoamohassii min addit. Ja báhti jakti. Ja min addit báhti. Dieinna. Nie. Ja mii veahá skiljet fuođarseahka, olu in hien bohcci dol. Dat lea veaháš nu guhkkin. 300 mehtera stielt. Gosa man Dulna. Die ma gal deiven čoamohassii. Muhto manne de vábážil dohko. Dakkár, no. Bohcci, lea manná bearrana njunnošis ja bohcci maŋŋil. Imaš máilbmi leamaš min dál elli, he? Vel, in ma deaivva go báhčán dánge. Vel manni. 1000 ruvnno tinen dies. Dá lea okta heagga. Ka mun jo lohken dáppe, sa orgu eai skuohtun leahkime. Dáppe leat guokte boazu, boazoriehpu. Eai skuohtun, ma gal dihten bidjan dá dálvvi. He? Njeallje hekkalit ja man dihte. Dulna jo. Seastit, die min seastit. Nie. Dá mu jietna gárti, liikon dasa. Dá meahkán deiven guokte, jo. Pilven gom. Jo. Dum bát bát. Die mii dá taksidermisteret. Nie. Dá min. Nie. Go mii lohkat dál, dá sarvva mii boastán mappui, ge. Nie, de mon deiven. Sáhpán nugo njuikii. Báhčen čeabi. Olgá, mii dasto ja bahti, muhto eai ja borre. 500, dat ii gal nu olu. Čájai bahti, gal in sáhte go Marfik bahán dahkat, in na min čájai dan čoli. Dohko dat mu streami maid mus bearjjá? Eai dál, eai dál nu. Tarvii veara. Dál dohko Goat Simulator, ma manan dálvi eai skuohtume. De mon dien galggan orro bissu. Dán nu sarva, boazu dat. Boazu leigga. Ja, mii dat riehpu? Čieža bealde máksá. Ožžon duossa 600. Veahá vel ii son dárbban. De jápmá. Adden mun geahppái, ma addalin de. Gosa manai? De gal de lea buorre, dá mus ruhta ceggedit mu bohccit. Dá mus dan veardde ruhta cegget bohccit, de gal. Dulna ja. Ja, ei. Dát dat buorre bissu, ain dá buorre báhčit bohccit. Ja báigal. Eai leat nu guhkká, olgá dastit čoarvvit. Die mii sáhttit seastit. Ja nie dahkat de. Dál mun sáhtán vuolgit ge. Álde veimmat. Veimmat beasan ceggedit mu bohccit. Gos dat lea, Go to Lodge. Mun beasan mu vissui mannat ceggedit mu bohccit. Dulna. Mii gal lávet váldit ovtta nusko vel vitsalit njálbmái. Nie, ja álde ge. Dáppe go ovtta bohcco viežžat. Vai go mun ledjen viežžan bohcco, nu ii dat leige. Nie. De! Ge, go dat makkár dá, next trophy, nie. Oi, dás sáhttá válljet guhte mus galgá leahkit njunuš. De, de, de. Gos mus lea? Dá lea. Nie. Dulna juo. Dá makkár lea govvestit. Dulna makkár. Álge rakkái. Dat manná, ii manná, nai, okei, vuorddán. In ma dieđe háldit. Bierte. Go makkár dien? Nu.